Ndang gawe. Halo. Salah nomor apa kau nah? Pada jaq sekosel pada. 08 setik, 7 baru sekediq, 67 sekeceq, terubuk sengenyum, sengenyin. Halo. Halo. Nomor yang Anda tuju sedang gotong royong di bangket Tuan Guru. Gila. Munia doang kena bangket Tuan Guru ling gotong royong. Mau aku jadi kuah baik tapi nak si Tuan Guru saq menike lenge ya. Ah, apa persetan dengan adik. Hai sayang, lebih baik aku menghibur kalian daripada saya panggil adikku. Arek apa? Eh, minum je mana tu? Pakai mati. Mulen manis, mulen manis di mari buat tahu. Subhanallah. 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 Minkum. Inna wa minkum. Taqabbalallahu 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 minkum. Aneh. Pop, pop, pop. Aneh. Ini lalu nak dengan nakal ini tutu. Boleh murung manuk, apa buat manuk tu bikin ayu. Salah. Apa? Tauri salah lagi pengetahuan malu. Meniup kan dengar. Apa ni nak? Legok saga. Wah bersekolah? Wah. SMP? SMA. SMA ni dengar. Hah? SMA. Ah, SMA. Apa kepanjangan S? Sorong serah. Sorong serah. Terus M. Hah? M apa? Malah. Hah? Malah. Lamun M, malam. Oh, malam ya? Aoq. Apa malam? Ada apa? Hah? Apa lah? Hah? Dia berketawa. Dia sarung bongol lalu lasi. Kenapa? Maq. Aku doa dia ketawa nendah. Eh, apa no? Lengok oka teni saga. Indang-indang, ai indang. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirin sekalian, inilah Paman Jabir akan membacakan sebuah ayat Al-Quran di halaman bawah tadi, yaitu apa? Ayat ini tahu? Ayat petang sebalu. Ayat petang sebalu unin artaku bernama Jabir. Taqabbalallahu minkum. Allahu Akbar. Jawab. Allahu Akbar. Inna wa minkum. Allahu Akbar ini menjawab. Allahu Akbar. Taqabbalallahu minkum. Allahu Akbar. Inna wa minkum. Allahu Akbar. Doa di sini. Seben. Ana buhane. Ina nu buku pendek yang kelembik. Kecil lau. Lau nu apa? Kena uning ko. Keot ayah lain. Keo tu. Aku doang arah amaq ketu tindak. Arah nama bar. Dia adah ko. Tuan Depo. Eh, uang sekolah lain. Lai. Side. Tembe. SMP peteka. Inaq. Lamun dengan sekolah yang buat kena dasar undang-undang 1440 sekediq no, harus ke sekolah melainkan mula apunin barang harus tingkat S TK. Apa? TK. TK. Apa kepanjangan TK? TK. Taek koma. Taek koma. Ha, kena. Eh, tengok ni. Puan tayang menyanyi sekena gong-gong-gong tu. Kak iya no kakaq no di kuah tahun no. 5 tahun. Wah, tak sepi lagu TK lain no. Oh, TK lain. Oh. Ha. Coba ketes. Cak bermain tanah. Bareh lah mau suruh bergonggong, harus bergonggong kau. Oh, aoq. Aku apik dewe mati pas pocong maraq ruen es krim ah. Coba. Ni, mako, mako. Ni, tengok ni, indang, indang. Mako, mako. Ada, ada, ada. Halo, Meraris. Hei. Maaf, Pak, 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 maaf. Mbe oleh dagang mako. Astagfirullah. Mbe oleh, mbe oleh kami. Ini nak oleh tunda. Ada tunda, tunda jalan. Arah lagu oleh tunda. Arah lagu anu, anu bahan mako. Piragi. Tahu, eh, dagang mako ni, Adi. Hah? Ada sentep duit, nah. Aku nu seli bang, bukan ni rumah lagi. Aduh. Kurang sentep. Hei. Hei, Amaq. Mbe jalan lain paju. Hah? Gue pernah kan. Ini, ini. Aneh, aneh, aneh. Aneh, aneh. Nilai, nilai ni. Apa, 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 apa? Kamu. Sayuk. Siapa kamu? Beli beraja dari Adam, mai pajuan. Terus. Pada wira jami ela tinggang. Aduh. Tahu beli aling lambat. Pada ina Anda gembira. Anda dari mana tu? Eh, goyang ke kiri, ya, goyang ke kanan. Ya, saya kiri kanan. Ya, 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 ya. Hebat, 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 hebat. Sekali kakaq, sekali. Nak kuasa dia no. Sekali doang. Sekali. Sekali, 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 sekali. Hebat, hebat, hebat. Kenapa lemas? Dia keras. Eh, jalan. Nah, nih, wah sekolah kamu. Wah, kamu? Wah, kok. Eh, ngajar mana nih? Bagus. Ah. Gua parah, nih, ngajar-ngajar baru. Baru tengok, tembak. Berai. Oh, ni jadi. Kau pasang guru. Apa ni jadi guru dah? Neng alih apa? Sekali dia kata guru betul kekemas tu. Dia oleh dia nak putih. Aoq. Nah ni. Ao, Pak Guru. Dia kena Heli. Terus? Gunggung-gunggung ni jawab. Kata kepira nak pegunggung? Amun kena Heli, gunggung-gunggung ni. Pakai kata kepira nak pegunggung? Eh, sa. Innalillahi. Waktu semalam di sini. Kemari gunggung-gunggung ya. Op, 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 menita jaq ni kadu ni kadal. Menyakiti. Heli. Ha? Gunggung-gunggung ni. Gunggung-gung. Ya, kemari. Gunggung-gung. Hah? Heli, gunggung-gung, kemari, gunggung-gung. Oh, ini bukan kami. Kasih misa enam suruh baruq lima suruh itu. Ada pacu. Eh, tak apa. Heli. Eh, tak apa. Gunggung-gung ni jawab. Tahu. Heli. Gunggung-gung. Bagus. Kemari. Gung, gung, gung. Bapak niat suruh gonggong gede mele. Kan aku nyanyi. Oh, lu tak. Oh, dulu lagu. Oh, dari permasalahan papah ni kena Heli gunggung-gung ngendi sak kembe-kembe. Mun papah sani kena gunggung-gung ambu maraq bangke ambu nembok. Iya, Pak. Kupunya anjing kecil. Dua di arah Heli. Heli. Gunggung-gung. Gunggung-gung. Kau, oh, telat. Beli pacu ngertang otak ketiga. Kena. Telat. Aku tadi nak kulit bergubung. Kupunya anjing kecil. Dua di arah Heli. Heli. Gunggung-gunggung. Kita kami ketua, kamu si ketua. Baru cara bebas kena nanti. Nah, dulu masuk kerja. Dia jelap apa? Ya aku narik mau takut. Amun kena dek bakat narik setan. Oh, amin. Oh. Berarti saya kena ini bakat narik. Saya salahin tijong dia berjawab. Oh, ada Pak Guru. Pak Guru. Kota Momot, Momot. Ada, ada, ada. Darah bayar. Kena, araq napa? Momot, Momot. Momot, Momot. Ini Momot Dalu. Bro, Pak Guru. Ya, aku tukar oleh. Oh, wow. Oleh. Oh, ini ada kami. Apa nak araq jeluak jadah ni? Jeluak ngecek. Mana tu? Dulu punya anjing kecil. Dulu beri nama Heli. Heli. Angkat batu doang kamu ditijuk. Angkat mama tu. Tidak tijuk. Saya akan tijuk anak batu mata. Mati, mati, dia. Pak Guru mati, mati, dia je. Belum pengenan, dia duluan. Mati. Iya. Jajan dia, jajan semua. Pak Guru. Jajan dia. Eh, Pak Guru. Dia jajan dia. Tunggu, tunggu. Apa, Guru? Darah, pengkawasan batu. Ketua. Punya anjing kecil. Beri nama Heli. Heli. Kemari. Kemari. Gung, gung, gung. Laguq kemari. Kemari. Gung, gung, gung. Oh, tetep dari pasung, dari. Nih, latihan delapan tanah. Nih. Aduh. Nah, araq jadi modal, lemaq, lemaq. Papaq sendeq milu. Gemes guru. Oh. Dia, dia. Dia aran siap, ngangkang aran dia. Kalau naik, cilik dah. Siap, kadah. Laguq naik, salah, angkat otak, kamu bantu. Giliran naik ke otak, kayak panto. Oh, lupa. Mana? Mati semalam, dah jadi. Nenek muni. Kamu yang dari Indonesia. Yuk, yuk. Ini dia lalu, sak menintang. Butuh. Istirahat di tempat. Gerak. Aduh. Sini ngangkang lalu. Siap tahu. Saya ngangkang badan ini. Siap, gerak. Miling derajat, miling dari BKD. Baris jangan tahu. Tuh. Siap. Hei, apa dah? Hadap kiri kanan, gerak. Kiri kanan. Pur mele sugun muriah jadah ni. Boya, ha? Boya, jangan baru nempukku. Boya, eh, kau salah sandal ni. Eh, betul bedai sarung. Dia coba nyingkat ni. Sandal nyonya-nyonya ni sikit. Hei, ni, boya. Boya di kamu, ah. Mau, misal, ni kata berbaris. Siap, gerak. Siap, gerak. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Kocok. Sudah betul, Betara Anyun merekas. Aduh, aduh, bakar, beka. Oh, ini jatah ke kaki, kan? Saya ngempoh. Misal, nani, aku jadi raja, harus mengatur solah-solah oleh Raden atau Gusti Prabu. Para anten token. Kamu patih, Patih Melak, kamu Patih Osok. Alah, bapak kedua kena milih jadi solah. Paman. Ada apa, Raden? Ini kok sebut arah nih? Paman! Paman Melak, come here. Saya. Come here. Bagus, bagus. Terima kasih, Raden. Bagus. Iya, Raden. Saya mau tanya kamu, Paman. Ya? Laguq tai kelele gede, Paman. Oh, Raden. Real, real. Tai kelele gede, Paman. Ya? Iya, Raden. Kamu sudah kawin? Sudah. Ya, bagus, Paman. Udah, saya jalan, jalan, jalan. Saya singgah sini nemu semalam, Pak. Eh, udah pajak. Iya, kawin. Raden. Mau melawan Raden. Raden, dia melawan si dia, Raden. Bukan dia. Ada apa? Raden. Iya, saya, Raden. Kamu sini. La, la, la. Stop. Siap. Bagus. Raden. Kenapa biwihmu pengot? Wah, lala bau suni. Hah? Wah, ada bau suni. Wah, mulai. Duduk. Apa, Randodo? Takut, jadah. Rendah. Kerenggeku. Raden. Ada apa? Ini ada apa? Alah. Jalan. Kamu jangan ngengak, tendang muri ya. Tendang dulu aja. Kamu jangan melitik-litik kayak longe ya. Iya, iya. Tendang dulu aja. Innalillahi wa inna ilaihi. Ini kesempatan dalam kesempitan juga mau dijajah. Oma, tolong sekali, Oma. Tolong, tolong. Besok dong, minta. Ada apa? Hah? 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 Balinya. Sini, kamu. Siap. Jangan duluan. Eh, nenek ke bawah lalu sangka. Kamu mau siap salah. Kamu berani melawan saya? Ndeq. Hah? Ndeq. No. No. Yes. You berani? No, yes. No, yes. No, yes. No, yes. Pakai apa aja? Dia kok kebala baru nenek lalu tu ketul. Raden, saya, Raden. Nungone nulet otak. Eh, siap. Kaji. Nani ketugasan ngelapor ojok aku. Auq, kamu base tundaq. Auq, kamu base Sepit. Auq. Aku base Sepit lu. Bahasa apa sih ketawa? Hah? Apa siapa sih ketawa? Beleka. Beleka? Ah, iya. Oh, aku tak base tundaq. Oh. Alah. Paman, hi. Araq apa, Raden? Eh, wah, kalau tanpa tenun. Jaran teu. Tahu. Tahu. Kamu nama nujane nalo gitu. Tahu. Alhamdulillah. Tahu. Aku ini siap. Kakaknya. Eh, mati ini dong. Apa ini, Nek? Di dina aja gampang. Weh, baru jelo nempat tuh. Bilang baik, apa pun ngepul di nalalo aja, weh. Lalu gitu, kenapa lo salah doang itu? Di dina, apa pun yang menjalo? Mariana. Eh, kakak, dia. Paman? Hai. Dia, kakak, dia. Saya Raden. Raden. Dia, dia, dia. Raden. Saya Raden. Dia leq mudi. Dia leq mudi, dia. Ada. Eh, Raden. Ada gua tuh. Ada bakal-bakal kelele merupa mawi, merupa mawi. Bakal-bakal dia gua barang. Jalan, jalan. Apa dia aku kolek? Dia kolek. Apa? Ndeq ada darah. Ampun, Raden. Ampun, Raden. Tolong. Deke. Deke. Tolong, kakak. Tolong. Tolong. Kaji, Raden. Yang aku panggil Paman Kembok. Bang Nilai. Mana ni depan tu? Ya. Iya, Paman. Iya. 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 Iya, Paman. Oke, menang kan. Kita pada geng, kan? Ndeq ke milu lah, emang menempok. Kenapa, Paman? Ndeq ke milu yang menempok. Empok, Raden, ini baik dia. Kurang ajar dia, Raden. Empok, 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 Raden. Kenapa, Paman? Alhamdulillah, alhamdulillah. Empok sekali, Raden, empok, empok, empok. Ini kamu tepuk pada jadah. Aku lihat dari tadi kamu mau jadi raja ini sini, Paman. Meleq jadi raden. Apa? Meleq jadi raden. Eh, macam tertolok raden di baru. Girang anu ngolok ni, Raden. Kamu tidak tahu. Oh, di nulis ini makan di luar. Eh, jadah, di litik-litik. Dia tidak tahu. Oh, di kemeletik. Momot. Momot deh. Mana betul kamu? Momot ah. Kamu mau jadi raja ini, Paman? Nggih. Terus irap, gerak irap, maka-maka. Oh. Gerak irap. Oh, begitu, Bapak. Bapak sini dari bawah dia dari raja. Ye girang anu ni, Raden. Tidak milik kena. Kena ngeraut kamu dong, rancis dewe. Ya, pokoknya menu saka. Anu saka. Apa jadi, Pak? Nama apa? Salah lain. Bareh, mana ya dia? Bagaimana rasanya menjadi raden, Paman? Anu, berat, Raden. Betul mati. Kena, Raden. Oh, berarti kamu mau gantikan saya, Bapak? Boleh. Apa sekali, Raden? Coba kamu. Pukul. Eh, tadi menundat kaca. Raden, kepin nanti kini, Raden. Coba aku mau lihat gaya kamu menjadi raja, Paman. Oke. Eh, momot, aku jadi raja. Aku setan. Paman, gini, Paman. Seandainya kamu ke sana, ndak usah banyak bacot. Tuh, dengar tahu aku ya. Paman, tidak. Kamu selama ini di bawah naungan saya. Ya kan, Raden, ndeq ke macam-macam, Raden. Iya. Kasih dulu, kasih lah. Nek ganggu, mbok, Raden. Dia bawahan. Tapi gaya bukan begitu, Paman. Kurang ajar sih, empok, empok, empok. Kurang ajar, tidak. Payu efek jadi raden. Pak, payu itu kan cuma aku melihat kamu bergaya bagaimana jadi raden, Bapak? Ah, kamu kena bergaya, Pi. Mbi tak jadi raden. Kamu nih macam doang jadi atasan. Tapi kenapa aku yang dicekek, Pak? Macam-macam kamu. Karena dia bukan adik aku, dia. Dia yang berang berama bermata, benar. Hah? Macam-macam. Anak aku. Turun kamu. Buruk jadi Raden. Turun. Anak bangsa. Turun nasi. Anak dengan. Enggak boleh tumpal. Nyebur aku. Kamu ke sini. Kau. Kamu, Bapak. Kain kau, orang berada. Apa? Kau, orang baru. Kamu aku bilang, Bapak. Oh. Apa araq terus? Apa araq? Enggak, Bapak, enggak. Hei, ini lain ni. Hei, kamu juga ke sini, Bapak. Kamu juga ke sini, Bapak. Aku untung tahu helm. Untung tahu helm kakak adik ni lain. Sudah, lain separuh Raden. Sudah itu. Menunggak kaca ini jadi nang bengkena. Raden itu. Raden separuh no. Ini lain. Oh, no, iya. Tahu. Eh, anu. Meru nama pas wise ruang. Kebet, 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 kebet. Raden. Eh, apa jaga bahasa Raden? Oh. Sila, Raden. Halo, geng. Ngapi? Apa? Raden. Geng, Mama? Raden, kedok kalau singa. Aneh, bukan nih. Kamu berani sama saya, Bapak? Ada. Berani? Dan andin aku, aku ni malas di baru. Kan sobo lagi. Pun, baru aku ni baru jaga. Sini kamu. Sini kamu. Rupanya kamu sangat nakal, Bapak. Eh, ingat malam Kemis, sakit kok. Sudah, Bapak. Yang paling ngambon dengan tudak dia untuk busar nani Raden dia. Apa? Yang paling ngambon dengan tudak. Betul, Bapak. Untuk bayar polisi baru. Bakso buah ngendeng, lagu ndaraq tuepin. Bayi tahu. Iya, orang maling ngendeng. Ngendeng. Meni uning kau. Tahu, tuh. Eh, kemuling. Eh, kendeng ngambon. Kau baru baik, piran saya engkau kakan. Eh, lamun kene kakan lu, meni kene dia suruh kakan. Aku iya unin jawab diri. Apa uning kali sekali? Eh, kagak. Tahu baik pokoknya dia saya dah ambil saya engkau kakan. Iya uning. Ndek mati ngak sakit baru. Eh, apa tuh? Paman? Ada lunasan. Begini, Paman. Bagaimana, Paman? Ya, karena aku sangat senang. Nggih. Senang. Senang kalau aku ngempukan, dan lain senang. Nggih. Udah ngempuk. Makanya kamu diam, Paman, kalau aku bicara, Paman. Siap. Bagaimana kalau aku buat permainan, Paman? Napi permainan nike? Bagaimana kalau kita buat patung, Paman? Oh, nggih, silakan. Dua nike. Makin dia mudia. Aneh, jadi dua. Sini kamu. Itu doang, benar. Paman. Sini kamu. Bagaimana kalau kita buat permainan patung, Paman? Oke. Kamu siap, Paman? Eh, siap, Raden. Kamu siap, Paman? Ya, momot, patung, Raden. Ini kamu bergerak, Raden, patung. Iya, Paman. Oh, ini kamu menu-menu. Iya, Paman. Ngangaq aja kamu, Raden. Paham, paham, mentah. Lu ngonek dekat aku di sini. Hah, paham? Raden. Lamun kau betah seminggu doang main ni, ni dekat aku isi sini nah. Sudah, Paman. Siap kamu? Siap. Siap, salah. Ujar diri berdiri pirau. Jangan bisik-bisik, saya sudah tahu. Oh, kata-kata lama-lama jadi patung. Nonton jadah. Lagu ni je patung juru. Wah, kenapa ulang, Raden? Kira ganggu dengan dia masih siap rasa Raden. Ulang. Kamu juga diam sana. Tuh, tahu tuh. Tiang momot. Eh, diam. Saya baca di maru dia tuh. Buku depan lah jadah dia. Ujar diri berdiri pirau. Jangan bisik-bisik. Saya sudah tahu. Oh, kata-kata lama-lama jadi patung. Tahu, baru aku sembuti dia. Momot. Kamu apa ini? Enggak ada mau jaga. Bang. Iya, nah. Baik, Bunti. Nah, yang ngedring ngeteh. Silahkan, Wawan. Wow. Iya, mantap paling belik. Wow. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaga. Wow. Wow. Kalau perih. Pokok malam ini jadi lagi roti. Karo ate. No. Oh, ketawa meni dari ngejam. Ini dia ketawa ni baru je kulit baik. Bagaimana, Bawan? Anu perih. Bawan, anu perih. Anu perih. Anu perih ate. Pokok lemari peken keluar tu hati. Bagaimana kalau kamu yang jadi patung, Bang? Nah, nah, nah. Iya, silakan. Terus, lembak setelu. Ya, dia tahu, Raden. Harus dia tahu. Sendiri apa, Bang? Setelu. Dia tahu. Iya, apa, Bang? Sendiri apa, Bang? Nah. Mana kata seke? Ada pasuk dia kebir. Jawab. Silakan. Terus, Raden. Ndeq seru amun terlek. Ndeq, besak. Leka kediri ade, leka, leka. Are mau menang besak kakan punti. Au, endi? Oh, mana betul? Oh, endi juga. Mau menang besak kakan punti. Au, endi? Bang, takut besak aneh. Weh. Ndeq, takut. Weh. Ndeq, takut. Haram itu. Ndeq, kayak. Barang tu seni dan rencana beraya. Haram kakan punti. Barang tu seni dan rencana beraya. Punti tak tahu mesti seni nak. Lebar. Sini, mana? Baca dulu. Mana? Sini. Jadi patung. Ndeq aku, bapak pun. Karena kepeng seribu. Ndeq. Aneh, aneh dulu, Pina. Aneh. Sudah, Bapak. Kamu berdua, Bapak. Naik sana. Hei, naik sana. Beli apa dia? Adil lengkap. Beli apa dia, anak gadang? Haus, haus. Ini apa dia, anak gadang? Preman Keruak ni. Ini apa dia? Preman Keruak. Hah? Haus. Ini apa dia? Haus. Ini apa dia? Ini apa ni, Pak? Iya. Nih. Kembe dah pengutak. Aku nembong. Eh, nendeq girang bukaq ras aib dengan, dengan luit. Apa aman lah? Ye sementara aku bareng-bareng inaq kena. Apa aman lah? Kok deh, kakak aku pada korang. Nah. Nah, kita dulu lah. Nah. Mau kamu, Mat? Nggih. Niki ya, Raden, nik mesti punti? Kepeng. Awan. Alhamdulillah, udah. Oh, cari diri di perang. Jangan bisik-bisik, saya sudah tahu. Oh, kata takut lama-lama jadi patung. Bagus, Paman. Awas, Paman. Kalau sampai pisangnya habis, Paman, awas. Kamu Ini kerempah, Pak. Weh. Ende. Ende. Belum lalu. Ende, kakak. Ende. Ende, kakak. Kenapa berubah, Bapak? Yang ini kenapa, Bapak? Halo, Beb. Lah. Tanggo Beb, ya. Segerodok bisa sari, ya. Bibir kau? Coba. Oh, patung tidak bisa buka bibirnya. Ada. Loh, tadi kamu di sana, Paman. Kenapa maju, Paman? Ya, ada. Ada sikit. Ya, nak bisa sari. Waduh. Ada sikit, kakak. Halo, Beb. Ada sikit, Beb. Loh, kok tangannya begitu lagi, Bapak? Wah. Ni doa si lebih putih ni, Raden. Sudah, Bapak. Sini, Bapak. Ni doa milih menang. Ini tidak ada yang kalah, tidak ada yang menang ini, Pak. Ani, itu yang itu ngawit. Mangga doang ngene. Oh, berarti kamu mau pisang itu ngawit? Iya. Itu dia. Silakan, Pak. Mau tiga itu, Bapak? Oke, merah deh. Ya sudah. Aku berikan tiga, Paman. Mang, kira-kira apa? Mang, enak apa, mana? Endeng, ada yang melihat tuh. Itu kan dia. Iya, Bapak. Deng, silaq. Aku yang mendem, kakak. Hah? Yang mendemku. Ini kepet. Eh, ya udah. Kelor, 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 kakak, kelor. Eh, misal mun putih sabu jeneng peris. Kelor, kelor. Kelor. Bareh amun aku kakan aku tepuk bareh. Au, kesili menu kesili. Tepuk bareng. Tepuk kelor, kelor, kelor. Tepuk kelor. Apa mesti sempat? Saya aja dia mele kelor. Ini. Kelor. Kelor, kelor. Saya aja. Dia ada yang kelor itu. Kelor, kelor. Dia melor, dia melor. Bismillah. Kamu kapan putih aku buta. Maka petis menu. Tentu ni gua depil. Ndeq, mula putih sagu araq petis araq mata. Iya dah tu. Oh. Baru lama mendek ledak semalam sini sakit tiang. Dia bawa adik bela. Angkat kulit ganting tinggi baru ten. Dua. Dua. Mati. Ah, iya, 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 iya. Iya lah. Jadi berhasil adik. Jadi berhasil keluar keluar pun tahu beranak ya. Keluar keluar ni. Nah, itu pria aku selama ini. Ni berhasil. Lepatis. Bareh dia nulik parak manahan mutati tu dayin tuna kau. Awan. Pada-pada angan. Boleh onyok tu tadi. Au. Di gambar tu, wah. Nulik meropok barang. Saya cantik, wah, di mana ya? Ndar, kakak. Raden, kote-kote cerita Raden napi araq, Raden. Begini, Paman. Nggih, Raden. Karena kakangku Raden Guna Paksa ingin sekali, maka tahu lempeng. Hati menjangan putih, Paman. Oh. Dari situlah aku memanggil kalian bertiga, Paman. Dia Pak sengke laloq boyaq aten mayung putih, Raden. Araq mayung langka, Paman, tapi saya tak mele niki. Kakang Raden Guna Paksa, Paman. Dia apa ajaq-ajaq ndak mele niki, itu ide tiang je. Loh, tidak, Paman. Ini benar-benar dia mau, Paman. Lamun maraq nike, ya silaq. Lebih jelas, lebih bagus. Iya, Paman. Tapi kita tunggu dulu kedatangan. Eh, Paman Rambu ni keparan. Apa? Rambu lu, Paman Rambu. Nggih, Raden. Lunasan, Raden. Lunasan. Pun dililin sematan jari bayi pari kumah.